The Ajaccian dialect. Dialettu aghjaccinu. Numbers. Unu, dui, trè, quattru, cinqui, sei, setti, ottu, novi, 10. Greetings and phrases. Saluta, signuria, bonghjornu, bonasera, bonanotti, à vedaci, signuria, grazia, cumu sè, chì pesci sò, tuttu beni, grazia, benvinutu, à prestu. Iè, innò, mi ne battu belin, longu mai, bondiu, malidizzion, andemi à schlofen, fai tira, oscu, bendittu. Sample text. A tramuntana è u soli si litigavani, ognunu assicurenti ch'ellu era u più forti. Quandu ani vistu un viaghjatò chì s'avanzava, fasciatu drentu u so mantellu, si sò missi d'accordu chì quellu chì ghjunghjaria u primu à fà caccià u so mantellu à u viaghjatò saria fighjulatu comu u più forti. Allora a tramuntana s'hè missu à suffià di tutti i soi forzi, ma più suffiava, più u viaghjatò strignava u so mantellu intornu à ellu, è à u finali a tramuntana hà rinunciatu à fallu caccià. Allora u soli hà iniziatu à brillà è dopu à un certu mumentu u viaghjatò, riscardatu, hà cacciatu u so mantellu. Cusì a tramuntana era drentu à l'ubligaziun di ricunnoscia chì u soli era u più forti di dui. A pupulazione aghjaccina hà guardatu sempri ver di u mari è u so soffiu ghjè marinarescu. I so anziani ghjinuvesi di l'Aghjacciu di u 1492 eranu pà u più paisani, marinari è curallari. L'Aghjaccini sò fieri di sta storia è di un'identità mantinuta inartirata attraversu l'usu di un linguaghju spicificu, una parlata chì, incù u tempu, s'hè arricchita di paroli purtati da tutti quelli, corsi è francesi, vinuti à campà in cità. Disgraziosamenti, stu linguaghju, avali, si perdi in freccia è u numaru di quelli chì praticanu sempri ghjè cunfidenziari è ristrettu à parsoni di più di 60 anni. Ruggero Miniconi, duttore in linguistica, hà vurzutu raccoghja sta parlata aghjaccina citadina è paisana, prima di a so disparizione, prugrammata cort'andà, un travaghju di più di 30 anni chì prisenta quì u so risultatu.